ܫܠܡܐ ܘܫܦܩܬ ܕܡܪܢ ܥܡܘܟܘܢ ܟܠܘܟܘܢ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܝܘܡܐ ܒܪܝܟܐ، ܕܗܘܐ ܥܐܕܐ ܕܨܠܝܒܐ ܣܓܝܕܐ ܕܡܪܢ ܒܪܝܟܐ ܥܠܘܟܘܢ ܘܥܠ ܥܕܬܢ ܘܥܠܠܢ ܘܥܠ ܟܠܗ ܟܪ̈ܣܛܝܢܘܬܐ ܕܗܡܢܝ ܒܦܘܪܩܢܐ ܘܨܠܝܒܐ ܕܡܪܢ. ܘܒܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܒܙܝܘܚܐ ܝܘܚ ܕܝܘܡܐ ܕܥܐܕܐ ܕܨܠܝܒܐ، ܗܘ ܕܐܝܬܠܢ ܪܒܐ ܢܘܗܪܐ ܘvideo ܐܠܗ، ܒܚܙܝܬܘܢ. ܘܐܚܢܢ ܙܝܚܚ ܠܗ ܒ13 ܒܐܝܠܘܠ، ܣܒܒ ܒܕܗܘ ܝܘܡܐ ܦܝܫܠܗ ܡܘܫܟܚܐ ܨܠܝܒܐ. ܚܕܟܡܐ ܙܝܚܝ ܠܗ 14. ܩܡܘ ܙܝܚܝ ܠܗ 14؟ ܣܒܒ ܝܡܪܝ ܥܓܝܒܘܬܐ ܕܡܩܡܬܐ ܕܗܘ ܡܝܬܐ ܗܘܝܠܗ ܒ14، ܡܫܟܚܬܐ ܝܗܘܐ ܒ13 ܘܥܓܝܒܘܬܐ ܗܘܝܠܗ ܒ14. ܣܒܒ ܠܝܬ ܬܦܘܬ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܟܡܐ ܕܝܘܚ ܥܒܕܐ ܫܘܗܪܐ ܘܝܗܒܐ ܝܩܪܐ ܥܠ ܦܘܪܩܢܐ ܕܗܘܝܠܗ ܒܨܠܝܒܐ. ܠܐܟܐ ܒܚܙܚ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܡܪܡܝܬܐ ܕܐܪ̈ܙܐ، ܫܒܚܘ ܠܡܪܝܐ ܬܫܒܘܚܬܐ ܚܕܬܐ، ܐܡܪܐ ܗܠ ܠܩܘܕܫ ܥܕܬܐ. So ܚܙܝܬܘܢ ܠܐܟܐ ܡܪܡܝܬܐ ܫܚܠܘܦܐ ܝܠܗ ܐܚܪܢܐ. ܘܐܡܝܪܢ ܩܡܘ ܝܠܗ ܒܐܬܝܐ ܨܠܝܒܐ ܓܘ ܫܒܘܥܐ ܕܡܪܝ ܐܠܝܐ؟ ܣܒܒ ܐܠܝܐ ܒܐܬܝܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ. ܚܪܬܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ ܒܚܙܝܐ ܢܝܫܢܩ̈ܐ ܕܒܪܘܢܐ ܕܐܢܫܐ ܓܘ ܫܡܝܐ. ܚܪܬܐ ܒܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ، ܕܢܒܠ ܠܗ ܥܕܬܐ ܘܩܕܫ ܠܗ ܘܓܡܥ ܠܗ، ܡܘܥܒܪ ܠܗ ܓܘ ܕܗܝ ܐܘܪܫܠܡ ܫܡܝܢܝܬܐ، ܓܘ ܡܠܟܘܬܐ ܕܟܠܢ ܒܣܦܪܐ ܕܗܘܚ ܓܘܗ ܒܫܦܩܬܐ ܕܡܪܢ. So، ܥܩܒܬܐ، ܚܙܝܬܘܢ ܫܒܚܘ ܠܡܪܝܐ ܬܫܒܘܚܬܐ ܚܕܬܐ، ܡܪܡܝܬܐ ܐܝܬܠܗ ܥܩܒܬܐ. ܐܝ ܥܩܒܬܐ ܒܚܙܝܐ ܚܕ ܓܗܐ ܒܚܒܛܘܢܐ ܡܢ ܗܘܙ ܕܡܪܡܝܬܐ. So ܡܢ ܩܕܡ ܕܚܬܡ ܟܗܢܐ ܚܫܘ ܐܡܪܢ ܫܒܚܘ ܠܡܪܝܐ ܬܫܒܘܚܬܐ ܚܕܬܐ، ܗܠܠܘܝܐ، ܗܠܠܘܝܐ، ܗܠܠܘܝܐ. ܫܒܚܘ ܠܡܪܝܐ ܬܫܒܘܚܬܐ ܚܕܬܐ، ܗܠܠܘܝܐ. ܡܢ ܩܕܡ ܚܬܡܐ ܡܪܡܝܬܐ، ܩܕܡ ܕܐܡܪ ܫܘܒܚܐ، ܒܫܚܠܦ ܩܠܐ ܕܡܪܡܝܬܐ ܘܥܩܒܬܐ ܫܚܠܦ ܩܠܗ، ܬܘܝܐ ܗܕܟܐ. ܥܒܕ ܠܟ ܥܕܬܐ ܪܒܬܐ، ܗܠܠܘܝܐ. ܘܥܡܐ ܣܓܝܐ ܙܡܪ ܠܟ، ܗܠܠܘܝܐ. ܫܘܒܚܐ ܠܐܒܐ ܘܠܒܪܐ ܘܠܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܗܠܠܘܝܐ. ܡܢ ܥܠܡ ܕܡܐ ܠܥܠܡ ܥܠܡܝܢ ܘܐܡܝܢ، ܗܠܠܘܝܐ. ܚܪܬܐ ܫܡܫܐ، ܨܠܝ ܫܠܡܐ ܥܡܢ. ܐܝܬܠܗ ܡܥܢܝܐ ܩܡܘ ܝܫܚܠܦܐ؟ ܡܘ ܝܢܐ ܡܥܢܝܐ ܐܢܐ ܛܘܦܣ̈ܐ، ܐܢܐ ܬܪܝ ܓܪ̈ܓܐ ܕܝܢܐ ܛܘܦܣܢܝ̈ܐ؟ ܩܡܘ ܝܠܗ ܡܘܬܒܐ؟ ܐܝܬܠܗܘܢ ܡܥܢܝܐ؟ ܛܘܦܣܐ ܕܡܘܕܝ ܝܠܗ ܗܘܝܐ؟ ܡܨܝܬܘܢ ܦܘܫܩ ܐܪ̈ܙܐ ܕܦܪܡܝܬܘܢ، ܘܒܚܙܝܬܘܢ ܚܠܩܝܬ̈ܐ ܕܦܘܫܩ ܐܪ̈ܙܐ ܫܘܪܝܐ ܡܨܠܘܠܐ ܠYouTube، ܝܢ ܠFacebook، ܒܚܙܝܬܘܢ ܬܡܐ ܩܕ ܦܪܡܝܬܘܢ ܩܘܕܫ ܡܪܝ ܐܕܝ ܘܡܪܝ ܡܐܪܝ ܡܘ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ، ܟܠܗ ܗܠ ܚܬܡܬܐ ܕܝܗ، ܗܠ ܓܗܐ ܕܦܠܛܝ ܐܢܫ̈ܐ ܡܢ ܥܘܡܪܐ. So، ܥܘܢܝܬܐ ܕܩܢܟܐ، ܒܩܠܐ ܕܡܪܐ ܕܟܠܐ، ܕܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܫܘܚܠܦ̈ܐ ܕܩܠܐ، ܗܕܟܐ ܟܐ ܦܐܫ ܙܡܝܪܐ. ܗܡܙܡܚ ܠܗ ܒܥܕܬܐ ܟܗܢ̈ܐ ܕܚܘܐ ܠܐܝܩܪܟ، ܘܥܒܕ ܪܘܫܡܐ ܠܡܗܝܡܢ̈ܐ ܢܦܪܘܩ ܐܢܘܢ ܡܠܘܬܐ. ܫܘܒܚܐ ܠܐܒܐ ܘܠܒܪܐ ܘܠܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܓܙܐ ܘܥܘܬܪܐ ܫܡܝܢܐ ܛܥܝܢܐ ܥܕܬܟ ܦܪܘܩܐ، ܒܪܙܐ ܛܘܦܣܐ ܐܫܠܡܬܐ ܠܒܝ-، ܠܒܝܚܐ ܓܘ ܣܒܐ ܡܨܒܪܐ. ܟܬܒܐ ܪܒܐ ܕܣܒܪܬܐ ܘܩܝܣܐ ܣܓܝܕܐ ܕܨܠܝܒܐ، ܘܝܘܩܢܐ ܦܝܐ ܕܐܢܫܘܬܐ ܪܪܘܢ ܪܙܐ ܕܦܘܪܩܢܐ. ܗܠܒܬ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܠܐܟܐ ܝܘܩܢܐ ܦܐܝܐ ܕܐܢܫܘܬܟ ܪܒܐ ܚܫܒܝ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܦܓܪܐ ܕܡܪܢ ܘܕܡܗ، ܘܕܡܓܕ ܠܐ ܝܠܗ. ܣܒܒ ܐܗܐ ܬܚܡܢܬܐ ܪܒܐ ܓܠܛܐ. ܗܝܟ ܝܘܡܐ ܐܒܗ̈ܬܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܩܪܝܬܘܢ ܡܪܝ ܢܪܣܝ، ܩܪܝܬܘܢ ܡܬܝ، ܩܪܝܬܘܢ ܡܪܝ ܥܒܕܝܫܘܥ ܕܨܘܒܐ، ܗܝܟ ܝܘܡܐ ܠܐ ܩܪܝ ܩܐ ܦܓܪܐ ܕܡܪܢ ܝܘܩܢܐ. ܣܒܒ ܐܢ ܗܘܐ ܠܗ ܝܘܩܢܐ، ܝܘܩܢܐ ܝܥܢܝ ܨܘܪܬܐ. So ܐܢ ܗܘܐ ܠܗ ܨܘܪܬܐ، ܗܘܐ ܠܢ ܐܚܢܢ ܘܐܢܝ ܡܢ ܓܠܘܝܐ ܦܪܣܒܬܪܝܐ ܓܘ ܚܕ basket، ܡܨܬ ܡܬܬ ܠܢ. ܣܒܒ ܐܢ ܗܘܐ ܠܗ ܡܪܢ، ܦܓܪܐ ܕܡܪܢ ܨܘܪܬܐ ܝܢ ܛܘܦܣܐ، ܝܢ ܫܟܠܐ ܐܚܟܝ، ܐܝܕܢ ܟܠ ܫܪܪܐ. ܐܝܢܐ ܚܒܪܐ ܕܝܘܩܢܐ ܠܐܟܐ، ܝܥܢܝ ܨܘܪܬܐ. ܩܡܘ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܝܘܩܢܐ، ܝܘܩܢܐ ܕܐܕܣܐ؟ ܫܘܕܪܗ ܡܠܟܐ ܐܒܓܪ ܐܘܟܡܐ ܙܓܕܐ ܕܝܗ، ܘܗܐ ܩܨܬ ܫܪܝܪܬܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܫܩܠ ܥܠܕܝ ܠܘܟܘܢ. ܐܝܬ ܚܕܟܡܐ manuscript ܕܝܢܐ ܦܠܝܛܐ ܕܪ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܡܢ ܒܬܪ ܡܫܠܡܢܘܬܐ، ܕܡܘܪܗ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܚܠܛܐ ܓܘܗ، ܠܐ ܩܒܠܐ ܠܗܘܢ ܥܕܬܐ، ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܩܨܬ ܫܪܝܪܬܐ ܝܠܗ ܒscholars، ܕܡܠܟܐ ܐܒܓܪ ܕܝܠܗ ܫܕܘܪܐ ܙܓܕܐ. So ܝܘܩܢܐ ܝܠܗ ܝܘܩܢܐ ܕܐܕܣܐ، ܝܠܗ ܗܝ ܝܘܩܢܐ ܕܡܬܝ ܗܘܐ ܠܗ ܒܪܫ ܡܕܒܚܐ ܨܠܝܒܐ، ܘܝܘܩܢܐ ܕܨܘܪܬܐ ܕܡܪܢ، ܫܟܠܐ ܕܡܪܢ. So ܚܒܪܐ ܕܝܘܩܢܐ ܠܐܟܐ ܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܒܣ ܕܗܝ ܝܘܩܢܐ ܕܡܬܝ ܗܘܐ ܠܗ ܒܪܫ ܡܕܒܚܐ، ܕܦܪܨܘܦܐ ܕܡܪܢ. ܐܝܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܕܠܐܟܐ ܝܘܩܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܟܬܒܐ ܪܒܐ ܕܣܘܪܬܟ ܘܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܡܬܚ ܘܩܝܣܐ ܣܓܝܕܐ ܕܨܠܝܒܐ ܕܡܬܚ ܘܝܘܩܢܐ ܒܗܝܐ ܕܐܢܫܘܬܟ، ܐܝܢ ܕܝܗܘܐ ܝܗܘܐ ܠܥܠ ܡܢ ܨܠܝܒܐ. ܣܒܒ ܡܪܢ ܠܐ ܝܠܗ ܫܒܝܩܐ ܐܚܟܝ ܩܐܠܢ ܦܓܪܐ ܘܕܡܐ. ܡܪܢ ܫܒܝܩ ܠܗ ܩܐܠܢ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܘܐܠܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܝܘܩܢܐ ܒܗܝܐ ܕܐܢܫܘܬܟ، ܝܥܢܝ ܨܘܪܬܐ ܕܡܪܢ ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܡܘܬܒܬܐ. ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܚܙܘܝܐ ܐܘܦ ܙܐ ܦܬܚܬܘܢ ܟܬܒܐ ܕܛܟܣܐ ܕܟܗܢ̈ܐ ܥܠ ܩܘܕܫ ܡܕܒܚܐ ܕܝܠܗ ܡܕܟܘܪܐ. So ܘܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܓܘ ܚܘܕܪܐ ܙܐ ܡܕܟܘܪܐ ܝܠܗ، ܘ historical evidence ܕܥܕܬܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܥܕܬܐ ܝܘܩܢܐ، ܐܝܢܐ ܚܣܝܪܐ ܠܗ ܡܢ ܒܬܪ ܡܘܫܠܡܢ̈ܐ. ܚܪܬܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܐܝܬܠܢ ܩܪܝܢܐ ܕܐܫܥܝܐ ܘܚܒܪ̈ܐ ܦܪܟܣܝܣ ܕܫܠܝܚ̈ܐ، ܫܘܪܝܐ ܒܩܠܐ ܝܠܗ، ܙܡܪܚ ܡܢܗ ܚܕ ܒܝܬܐ ܒܣ ܩܐ ܕܟܪܐ. ܕܨܠܝܒܐ، ܘܐܢܝ ܩܪܒܐ ܙܡܝܪ̈ܬܐ ܐܢܓܗ، ܐܢܓܗ ܕܪܘܚܐ ܐܢܓܗ، ܗܠܠܘܝܐ، ܐܢܓܗ ܗܠܠܘܝܐ، ܘܚܪܬܐ ܦܝܫܐ ܡܘܟܡܠܬܐ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܙܘܡܪܐ ܕܥܐܕ̈ܐ ܡܪ̈ܢܝܐ. ܘܨܠܝܒܟ ܐܡܠܟ ܒܐܪܥܐ، ܘܨܠܝܒܟ ܟܠܠ ܐܢܘܢ ܠܟܢܫܐ ܕܥܒܕܝ ܒܨܠܝܒܟ. ܘܒܡܟܡܠܝ ܗܠ ܚܪܬܐ. ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܠܘܩܐ ܝܠܗ ܩܦܠܐܘܢ ܕ24، ܡܢ 13 ܠ36، ܘܥܘܢܝܬܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ ܩܕ ܡܪܐ ܕܟܠܗ، ܫܘܒܚܐ ܕܝܗ ܗܪ ܒܕܘ ܩܠܐ ܝܠܗ. ܚܪܬܐ ܐܝܬܠܢ ܥܘܢܝܬܐ ܕܪ̈ܙܐ، ܐܝܠܝܢ ܕܬܚܬ، ܘܐܗܐ ܩܠܐ ܝܠܗ ܩܠܐ ܡܫܚܐ. ܙܡܪܚ. ܪܙܐ ܕܨܠܝܒܐ ܡܬܡܠܠ، ܟܠ ܒܪܝܬܐ ܡܬܦܨܚܢ، ܕܡܠܟܐ ܡܫܝܚܐ ܡܬܟܪܙ، ܘܥܠܡܐ ܟܠܗ ܡܬܩܕܫ. ܫܘܒܚܐ ܕܝܗ ܒܩܠܐ ܕܢܛܝܐ ܘܒܕܚܠܬܐ، ܐܝܬܠܗ ܩܠܐ. ܫܘܒܚܐ ܠܐܒܐ ܘܠܒܪܐ ܘܠܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܬܘ ܟܠܢ ܢܟܪܟܢ ܒܨܠܘܬܐ، ܩܕܡ ܨܠܝܒܐ ܕܐܝܬܘܗܝ ܓܙܐ ܕܥܘܕܪ̈ܢܐ، ܢܫܟܚ ܪ̈ܚܡܐ ܘܫܘܒܩܢܐ ܕܚܘܒ̈ܐ، ܡܕܟܠ ܣܘܦ̈ܐ ܢܗܪ ܒܙܠܝܩ̈ܐ ܘܟܕ ܠܐ ܨܒܝܢ ܣܩܘܪ̈ܐ، ܣܓܕܝܢ ܠܡܪܘܬܗ. ܚܪܬܐ ܥܘܢܝܐ ܕܚܝܠܐ ܐܠܗܐ ܕܝܐܡܪܝ ܠܗ ܡܢ ܩܢܟܐ ܠܒܝܡܐ، ܝܢ ܠܩܡܬܪܐ ܫܡܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܟܠܝܐ، ܝܥܢܝ ܩܪܢܐ ܒܝܡܐ، ܣܒܒ ܒܝܡܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܬܡܐ. ܨܠܝܒܐ ܫܝܛܐ ܘܗܠ ܚܪܬܐ ܒܬ ܐܬܝܐ ܥܘܢܝܬܐ ܕܒܝܡ. ܘܚܪܬܐ ܒܬܪ ܗܕܟ ܡܟܡܠܝ ܠܥܘܢܝܐ ܕܒܝܡ ܠܐܟܐ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܟܬܝܒܐ. ܚܪܬܐ ܦܓܪܟ ܘܕܡܟ ܟܐ ܦܝܫܐ ܐܡܪܬܐ ܡܢ ܩܕܡ ܬܫܒܘܚܬܐ ܕܚܝܠ ܡܪܢ، ܘܗܠ ܠܐܟܐ ܒܬ ܗܘܐ ܚܘܬܡܐ ܐܗܐ ܥܐܕܐ. ܡܪܢ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ ܘܗܘܐ ܥܡܘܟܘܢ. ܥܐܕܐ ܕܨܠܝܒܐ ܕܡܪܢ ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ ܥܠܘܟܘܢ. ܬܚܪܝܬܘܢ ܠܢ ܓܘ ܨܠܘܬܘܟܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܘܨܠܝܒܐ ܕܡܪܢ ܣܓܝܕܐ ܗܘܐ ܫܘܒܗܪܘܟܘܢ ܘܢܛܪܘܟܘܢ ܡܢ ܒܝܫܐ ܘܚܝܠܘ̈ܬܗ، ܣܒܒ ܒܝܗ ܗܘܐ ܠܗ ܦܘܪܩܢܐ. ܡܪܢ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ، ܘܒܬ ܬܦܩܚ ܒܚܠܩܝ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܢ ܡܪܢ ܝܗܒܠܢ ܚܝ̈ܐ ܘܚܝܚ.